Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lmergaz en sauce. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimut yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur yabonnin ara la chaîne, ad yabonni, ad yepartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen, ɣef le partage-nwen akked les commentaires-nwen. Hatay le plat-agi, le plat unebdu. Par exemple, nekkini qqiment-iyi-d kra tmergazin deg ufrijidir, ɛewqeɣ amek ara tent-id-xedmeɣ, xedmeɣ-tent-id akkagi, xedmeɣ-d un plat. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, rriɣ-tt qbel teḥma. Ad ɛeddiɣ ad qluɣ lmergaz-agi. Ad t-ɣummeɣ, bien sûr. Ar lǧiha-agi-nni nniḍen, ṭṭfeɣ-d lebṣel, tifelfelt tazeggaɣt n ṭerci, tifelfelt tazegzawt n ṭerci, gezmeɣ-tt akka d imerṣunen imecṭuḥen. Dagi mi yewwa lmergaz-nni ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ. Akka i tettwalim dagi la sauce-agi-nni ad s-sneqseɣ, neɣ ma twalam tesɛa aṭas n legra, ḍeqqrut-tt, xedmut-as ciṭuḥ n zzit i lmeqli-nni. Nekkini sneqseɣ-as ciṭuḥ, sneqseɣ i zzit-nni, xaṭer aṭas legra i yellan. Dagi ad ɛeddiɣ ad rreɣ irkelli lxeḍra-nni-inu ar daxel, ad ɛeddiɣ ad tt-qluɣ ciṭuḥ, nniɣ-d lebṣel, lfelfel n ṭerci azegzaw akked uzeggaɣ. Dagi-nni ad teṭṭfemt snat neɣ tlata tṭumaṭicin, ad tesqecremt, ad s-tekksemt la peau-nni, ad s-tgezmemt akkagi d tamecṭuḥt. Atay dagi-nni lmergaz-nni, gezmeɣ-t akkagi-nni d les rondelles. Dagi ad teqlumt, ilaq mliḥ ad yeww lebṣel-nni d ifelfel-nni. Ad s-rnuɣ dagi-nni ṭumaṭic. Ad s-tḥekkemt i lgaz, ad tettewway s leɛqel, s leɛqel, akka am tčekčuka. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, yetteffeɣ-d d aẓidan, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ. Du sel, du poivre noir, paprika et tomate concentrée. Dagi ad s-rnuɣ ṭumaṭic-nni n tebwaṭ, ur s-ttḥawalemt ara xaṭer nexdem-as déjà ṭumaṭic tɛeqqayt. Dagi ad s-rnuɣ ticcert, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman, ad ǧǧeɣ tčekčuka-agi-inu ad teww s leɛqel. Hatay dagi-nni ad tt-ɣummeɣ, dès que ad tt-waliɣ terkem-d. Hatay akka tt-ɣummeɣ, mi walaɣ kan akken tebda terkem-d, ad s-rnuɣ lmergaz-nni ɣer daxel, i wakken ad d-yeswa akk la sauce-agi-nni. Hatay, twalam teffeɣ-d la sauce ur tesɛi ara aṭas n lidam n zzit, kan teẓram lmergaz yeṭṭeqqir-d aṭas, aṭas n zzit. Mi ara tessewwem weḥd-s, yeṭṭeqqir-d irkelli zzit-nni. Yernu ma tessewwemt lmergaz-nni, ur ilaq ara teflumt s tferciṭ, xaṭer ma ulac daxel ad kent-id-yeffeɣ d akiwan. Hatay dagi-nni ɣummeɣ-t armi lmergaz-nni yeswa-d akk la sauce-nni, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ timellalin. Atay nekk ur tent-rwiɣ ara, ad tent-rreɣ kan akkagi. Rniɣ sewweɣ-as-id ciṭuḥ lbaṭaṭa, ciṭuḥ les frites. Atay nniɣ-d d le plat unebdu, yernu yiwet dqiqa ad t-id-txedmemt. Ad s-ternumt ciṭuḥ akkagi lmeɛdnus, nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat d aẓidan. Hatay. Nniɣ-d ma teqqim-akent akkagi snat tmergazin deg ufrijidir, tɛewqemt acu ara t-id-txedmemt, ad t-id-tessewwemt akkagi. Atan yesɛa kullec, yesɛa lxeḍra, yesɛa kullec. Atan anda i yewwa. Dagi après timellalin akken i ken-yehwa. Tebɣam ad wwent mliḥ, tebɣam ad ur ttewwayent ara mliḥ. Hatay dagi-nni le plat-nneɣ anda yewwa. Akken teẓram ur yesɛi ara aṭas n zzit. Nniɣ-d axaṭer sewwemt lmergaz-nni d amezwaru. Ad s-tekksemt akk déjà zzit-nni d amezwaru. Atan kan nniɣ-d rniɣ-as-id ciṭuḥ les frites. Hatan le plat complet. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.